Entschuldigung, Anna. Nein, ich glaub's ja net! Ich schneid's durch. Isch gut so, Anna? Ja, so isch recht! Gut, okay. Soll ich den Hut ra do? Du gucksch Ja, doch, alles recht! Entschuldigung, Anna. Gut, dann lege ich es daher und ich wünsche dir guten Appetit. Ich dir auch! Danke, Anna. Gut so, Baguette. Immer Baguette. Ja, aber da brauchst du heute so Abgabe dann. Ja, weiß ich. Han ja sonst nichts zum. Mein Baguette heißt übrigens Anna. Ah, du bist schon ein Seckel!